Hello, ngamunda tja muri nawa. Mba kotoka mena roseni. Mba hongere ohunga noseni kutja oseni i ungurwa novikwaye. Nu nene me vanga kutja hapo nomundu tja ungurisa oseni orure, ma yenene vi okukutuka koseni, nu kutja vi tji ma vanga okuisa oseni, omundu ma sokutjita vi na? Otjomundu ngu mba ungura mo rehab, otjiṋa otjitengatenga uriri tji tu honga mo rehab, irira kutja vi ku yenene okuza ko kotjiṋa tji wa iririra okuungurisa, tu tja vi choice of drug, kutja otjikariha, omangeha, ozomahino, o gambling, o casino nu, poo kutja oseni, kakutja vi ondino ndino muhuka poo veruka poo avi za ko. I kambura oruveze, oviṋa mbi avihe vi kambura oruveze, mena rokutja vi ove tji mo ya pondondo yokukairira otjiṋa tji wa kambura orure noho kana wa hakaenena po okuiririra. Okutja mo nao, at least, ovivike vitatu okuyenda kOmueze, orutu rwoye otji ru uta oku adjusta kutja vi hi na tjiṋa tji morutu poo katjiṋa tji me ungurisa rukwao. Ok, twa tarere koviṋa mbi ungurisiwa moseni. Nambano otjiṋa otjitengatenga tji mo vanga okuisa oseni, otjiṋa otjitengatenga tji mo yenene, okuripa kutja vi kako, okuzira komandaha otjivike tji matji yende, hi na kuungurisa oseni, poo okasarute, poo omaka. Ndovazu omundu ngu mbi ungurisa oseni ovikando vitatu meyuva, o kotora kutja vi, ok, me ungurisa omuhuka omunene nomapeta, hi na kuungurisa ometaha. Mo munu nao nu, okutja tji u ungurisa ovikando vitatu, mo kotora kovikando vivari. Okutja nao u utu okuhonga orutu kutja vi me adjusta kovikando vivari, hi na ku adjusta, hi na kuungurisa pu mbi ungurisira aruhe. O ritarere nao nandarire tjiri kotjimbomba, o ungurisa ovikando vivari meyuva, poo u ungurisa ovikando vitatu poo vine meyuva, o kotora pu vivari nu. Nu tjiwa kutja momayuva omatenga nga, mo kara mo ihamwa motjiuru, mo kara mo rukutura, mena rokutja orutu handje maru paha nu rwa iririra, mo munu nao. Pokati koruveze ndo tji mo paha poo tji mo ihamwa motjiuru, paha okunwa omeya, omeya uriri, paha okutja nandarire tji u noorosa, hanga oorosa, u kare noorosa, paha okupwena, nandarire otee uriri, mara kara notjiṋa tji mo nu morutu, airire otjikariha, arikana. Mena kutja vi tu hongwa kutja vi o replace otjiṋa tjimwe notjiṋa tjarwe, paha otjiṋa otjiveruke tji mo ungurisa. Okutja omeya wokorui uriri, poo orosa, poo ondjusa tji mo yenene, paha okufena. Okufena noho ko na kuhepa kutja mo i kondjima poo, andae u ri koresevate mbo, o rinana uriri, o kotoka uriri, ingo okupa orutu okurukutura nu, oviṋa mbi mo yenene okutjita. Okutja indjo list ndjo kutja me ungurisa ovikando vivari meyuva. Otjivike otjitjavari o kotora kutja vi, ok, nambano me ungurisa ovikando vivari nandarire nu, mara ohinga. Rumwe o ungurisa okamakehi okambomba, mara nai o ungurisa ohinga, o kondo nu. Okutja orutu aru utu okuiririra noho. Okutja nao orutu mo hongo kutja vi u yenene okukara notjiṋa tjarwe tji mo ungurisa, poo mo yenene okukara noviṋa mbi mo ungura, pendje noruveze ndo ndu mo sokuungurisa. Ngatu tje rumwe u ungurisa mohambondatu muhuka omunene auhe. Pohambondatu o ungurisa okana okahinga. Okutja otjivike otjitjavari nai nu, okahinga. Okuzira mbo o paha kutja mo puratene omaimburiro poo mo i kokereka poo, o paha kutja otjikwaye tji matji ku pe kutja vi u kare nokuripuratena momuinyo uriri. Tji wa utu okumuna kutja mo toora omazenge, sekama rinana, twende u kakotoke uriri, oomwano noho. Me hee kovandu mbe ufena, mo i kofenenga, o utu oku supplementa ohaka ponganda nokufena, poo nokundrafa, poo nokutoora okanyeti nokuhinga okanyeti. Na, okutja omeya, okunwa omeya, okukondjisa okukonda nao, otjivike otjitjavari o kondo nao, otjivike otjitjatatu mo ungurisa otjikando tjimwe meyuva uriri, nao, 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 okutja okukondakonda nao, na, nu tji mo yenene paha ovihape, oviapela, oviaporosine, ovitamati, ozombaruru, nu arikana pahee okuungurisa oviṋa mbi, nu tji mo yenene okuhanga otee ndji nondjindja, o hemere nu, o pwena uriri noho, oviṋa mbi vi hakahana oku detoxa, mbi tu tja oku detoxa poo kusikonima korutu, kutja nandarire orutu ru kotore omasa poo ru kotoke koundu. Okutja oomwano wokukondjisa okupaha okuveruka koseni poo usarute. O hakahana kutja nai me tji esa uriri poo me vi esa uriri, mo kaa mo vere, mo kaa mo ihamwa motjiuru, mo kaa mo yende okazozera, iyaa. Okutja paha okukonda, nu noho, tji u nomundu ngu mu kara pamwe, nge ku vatere oku ku monitor kutja, ok, nai otjivike tji wa ungurisa ovikando vivari meyuva, nai otjivike tji matu ungurisa ohinga, nai matu ungurisa otjikando tjimwe uriri meyuva, kutja omundu ngo me ku pe omasa noho. Arikana yandja omasa komundu, kakutja omundu ma tjitire owina, ndovazu ke na kuyenena. Nu noho, tji u ri tjimuna kutja vi ko na kuyenena, o ri force tjinene, ngo hakahana okuvera omitjise vyarwe poo kuhita motjoka, posia ri force uriri noho, nu kaa novikurya, kaa novihape, kaa nomeya ngu mo nu, kaa novikurya mbi mo yenene okurya nawa uriri noho tjomundu. Kakutja pe ri nawa, take care of each other, paterasane, tu kaende komurungu no life, poo vi, pe ri nawa.